Ekọñọ, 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 oyo ekọñọ ufọk ete ekọñọ ufọk eka, nso ke nnam ufọk etopde mi o. Mmikọñọ, ekọñọ, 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 ekọñọ ufọk ete ekọñọ ufọk eka, nso ke nnam ufọk etopde mi o. Ọbọñ mi. Ma iye ido. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Amedi ke ebekpo. Ọbọñ, mmedi. Mmọ ke afo emen edi o? Mmemen erọñ emi mînyeneke andikpeme ndi. Akparawa, ami mmokụt fi ma. Amedi ke ebekpo. Ọbọñ, mmọkọm fi, mmọkọm fi. Kọm mi sụñsụñ. Nso ñkpọ ida fi idi ebekpo? Ọbọñ, ndi comedian. Ñkiseke-se fi iso. Sio ñkpọ 150 mfep ke iso. Sorry. Nsịn ke ekpat. Sorry, sir. Unam ọwọrọ bụmọ amia mi enyịn. Ọbọñ, customize o. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nso idi customize? Awọñọ ke unek ebre ebiat. O, ebre ebiat. Mme owo unek ebre ebiat. O, enye asaña atañ ñkpọ mben usụñ. Ayara. Eyọ oyom unam oro. To, to, to. Asasịme. Nso ida fi idi ebekpo? Ọbọñ, ndi comedian. Ayara edi nso? Ete idi comedian. Nso idi comedian? Mbon usọñ owo enyịn. O, mbon usọñ enyịn. Ee, mmọ esikama ñkpọ utịñikọ ẹsọñ owo enyịn. Edi ndisọñ mi enyịn ñko? Abasi akan. O, ñkere nte oyom ndisọñ mi enyịn, ọkpọdiọk ọnọ fi. Abasi akan, ọbọñ. Abasi akan. Ehem. Ndien ọdọhọ nnam nso nnọ fi? Ọbọñ, nyem ndi crack joke. Ukot mi ọbọñ, owo ke nyam ke isọñ. Sorry. Okay, ọbọñ mi, ndi crack joke. Ọdọhọ isinam nso? Ete isi crack joke. Nso idi crack? Ndi film ẹma crack, ndien ẹben ẹsịn ke utọ ndọk. Ndien nso idi joke? Nditịñ ndisịme. O, nditịñ ndisịme ke inua. Ndien afo ọdọhọ nnam nso nnọ fi? Ọbọñ, nyem i-crack international joke. Kpukpru joke nnamde idaha emi ẹsụk edi local content. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nso idi content? Uwem ndisịme. Nso oyomde edi oro? Ọbọñ, idịghe ñko, akpatre joke n-crackde nnọ mme owo ke efak, owo imaha ndisak. Owo imaha ndisak. N-crack joke tutu okpu mi isua iba, owo imaha ndisak. So ndọhọ yak ndi mbịne fi mme emekeme ndiñwam mi mfiak n-crack joke mme owo ẹsak so that mma mmen ñka international anye ebomo a-blow. Oyom u-crack joke ke international. Nso idi international? Obio ekpo. Okpon ñkpọ. Se idọñ fi edi oro. Ọbọñ, nyem ndika international. Akpa joke ñke-crackde, owo ikisakke iwak. Mme owo ifañ ẹkesak? Owo ita kpọt ẹkesak. Owo ita. Family nnyịn ke ẹkedi. Mbon family mbufo. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nso idi family? Ubon mme ndisịme mmọ. Ubon ndisịme mmọ ẹketiene fi ẹsak. Ndien nso ida fi idi mi? Nyom yak añwam mi, yak ñkam ñka international oro so that mma nnyọñ nyoyom ñkpọ nnọ fi. Mbebeñe fi. Akparawa, ami mmama fi. Afo crack kpa ukem joke oro afo aka-crackde ọnọ mmọ, crack nọ mi. Kpasụk joke oro? Okay, ọbọñ, ñko abaña, yak n-crack joke oro nnọ. Joke emi funny o. Okay, ñko ọbọñ, etie ke compound. Enye edi teacher. Teacher. Ndien nso itịbe? Mo yene ko ko. So ni teacher de ti fere do fere so de fere so de. Ke nañanaña akpana mi nsak imam? Afo ete etie mi imam nsak. O, ntọtọñọ, ntọtọñọ, sia amọ asak. So mma fre swa ke anam ñkpọ, etịbe ke compound. Oh, that's my time. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nso idi that is my time? Ini mmọ okụre. O, ini esie okụre. Ini okụre ke naña, emenyene ini crack joke. Ọbọñ, joke okụre. Yak mbịk ndifiak ntịñ efen. Ọkpọkọdọhọ naña ke joke okụre, ọkpọkọdọhọ ke that is my time. Asasịme. Ese, se akade eketịñ ọnọ mmọ edi oro. Ọkọ joke. Ọyọdiọk ọnọ fi. Ke esisaña abiat mme owo ini, ọdọhọ idi comedian. Ndi kpukpru owo akana edi comedian? Anamde ọbiọñ anam fi, oyom ndidi comedian o. Afo kere nso ñkpọ efen. Asasịme. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Afo akpasak utọ ñkpọ oro? Ọbọñ, nsesịme ndisak? Afo usakke, ami ndisak? Ifọnke. O. Kpa akam ọkọduọk odudu oyom pure water ya. Nyọñ ke ebekpo mi. Ọbọñ, mbọk na ñwam mi, mbọk ñwam mi. Ma iye ido, akparawa. Ọbọñ mi. Ami nyatua fi mbọm. Ñwam mi. Oro mi ndi obio esen ami kpọ. Mma osịm usen oro mi nkanam ndi ibọrọ nsak imam uwa ntua eyet. Akpanikọ. Akpanikọ. Ndien afo ma ọwọrọ idaha ke etebere. Ñkop ke inua fo. Oto ke inua mi. Anamde oro ñkpọñ mbụk onyụñ ọdọhọ idi comedian. Mme enye minyọñ iwọk. Enye fe miwọkke. Enye misọkke inanam mi. Enye minamde mi, asasịme. Akparawa. Ọbọñ mi. Ami nyatua fi mbọm. Edi mmọñ mmia fi ikpa edem enyọñ. Ami mma mmia fi ikpa edem enyọñ, afo oyo funny, a-crack joke international. Asasịme. Mmọñ mmia fi ikpa itiaba. Mma mmia fi ikpa itiaba, afo ayasak. Edi afo ama atua eyet, udu funny ke. Eh? Edi mma mmia fi ikpa itiaba, afo asak imam, kpa ntre ñko ke mmọ edisak afo ama aka utịñ ikọ ọnọ mmọ. Mfịn eduk anañ edieke edinamde yak n-funny o. Kpa edi oro. Wongorera, wongorera. Mma mbọ ke primary 6. Ama ọbọ ke primary 6? Mma mbọ, mma mbọ. Ọbọ ndien ke edem enyọñ, kpa afo akpa funny. Mme enye ama. Ndien ima, ọbọñ, mia mia. Nọ mi, nọ mi. Koro mmọñ ñka international. Se akpamama afo aka ibe ke mi, man ñka mmia fi, udọñ edi oro. Ọbọñ, mia. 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 Sọsọp sọñ ñkam mia fi. Koro nna ñka international ami. Ọbọñ, kûbiat ini, ke afo kot international ami nnyọñ usọp. You be mumu. Ọbọñ, arok arok. Itie oro edi oro. Ha, sak, sak, sak. Ọbọñ. Sak, sak, sak. Wongore. Oh, mumu no too much. Nso inam afo asakde etua ntem? Owo mmọñ ke ekpesisak etua? Enye anam asakde ntem. Ha. Afo ọmọdiọñọ idem o. Ọbọñ, edi imam eyet. Imam eyet. Imam eyet. Ọwọñọde naña ke ye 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 kakaka. Ama atua naña? Ayat fi, ayat fi ntọñọ. Oya, oya. Oya, oya, oya. Mme owo mi, ami se mi yom. No, ya, nnamke. Nyomke funny. U-funnyke aba? N-funnyke aba, n-funnyke aba. Uyomke ndi funny? O, mi aro dong, mi aro dong. International o. Uyomke ndi? Yak ñka local, yak ñka local. Oyom aka mmọ? Local. Nso idi local? Yak iba ke ufọk imọ. O, oyom odo ke ufọk esie. Crack joke. Asasịme. Akparawa, afo asasịme. Anamde oro, okụt ufan fo esi crack joke, afo oyom utiene crack joke. Kukuyom enọ, afo udiọñọke ke enọ owo edi nsio nsio? Ekere nte edi ekpri ñkpọ owo ndikama ñkpọ utịñikọ nnam owo asak imam? Ekere nte e-use ibọk? Enọ owo edi nsio nsio. Kpere afo ọmọdiọñọ ete ke imọ iyomke ndi funny aba. Sio okụk kpe. Eh? Okụk. O, akpa joke ñke-crackde ẹkpekpe mi okụk o. Ọfiafiak edi ndibọ efen, nnamke aba. Ọbọñ, nde nnamke aba, mme ebiat ebiat nnamke aba. Afo, anie ekpe fi okụk ke ndisịme? Ọbọñ, ñkaha aba, nnamke aba, nnamke aba. Nde mi. Nnamke aba, mmọnyọñ. Nyọñ. Ọbọñ, mmọnyọñ. Ma iye ido, ma Abasi. Thank you very much for watching Love Nation Entertainment. Thank you for your subscription. Please keep subscribing. Subscribe to our YouTube channel. Subscription is free. It's just for notification when we upload our video. But you take subscribe. Kindly share this video. Drop your comments. Please share. Please share. We need more share. Sharing. Share, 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 share. Make e be share, share dey go. Understand? Please subscribe if you haven't subscribed before. Subscribe now and book us for any kind of events with the number shown on the screen. Ọbọñ ọnyọñ ke ebekpo. Tọñọ di mfịna.